Так, амар сайн, хүндэтэ багшанар, мүнөө манай курсын... Курснуудта бидэ мүнөө мастер-класста Ольга Викторовна Ринчиновая, лицей-интернадай эхин һургуулиин багшада үгэ үгэнэбди. Так, «Һурагшадай аман хэлэ хүгжөөлгэ» гэһэн темээр. Так, Ольга Викторовна. Так, запись табибаб. Сайн байна, хүндэтэ багшанар. Сейчас, ещё минуту. Сайн байна, хүндэтэ багшанар. Түрэлхи хэлэн хадаа һурагшадай саашадаа эрдэм һургаал оложо абаха түрүүшын арга зэбсэг боложо үгэнэ. Буряад һургуулинуудта түрэлхи хэлэ үзэлгэ гол һуури эзэлхэ зэргэтэй. Энэ хэлэн дээрэ һурагшадые тон түрүүн хүмүүжүүлхэ, һургаха ёһотойбди. Харин жэл ерэхэ бүри буряад хэлэеэ мэдэхэ, түрэл хэлэн дээрээ сэбэрээр дуугарха үхибүүд үсөөн боложол байна. Нэгэдэхи класста ороһон үхибүүдые буряад хэлэ мэдэхын талаар гурбан бүлэг болгожо хубаамаар. Нэгэдэхи бүлэг гэхэдэ, ойлгодог, буряадаараа һайнаар дуугардаг үхибүүд гээшэ. Хоёрдохи бүлэг — ойлгодог, харин дуугардаггүй или нэгэ бага дуугардаг үхибүүд. Гурбадахи бүлэг — муу ойлгодог, ойлгодоггүй, дуугардаггүй үхибүүд гээшэ. Үхибүүдэй иимэ ондо ондоо мэдэсэ шадабаринуудтай байгаашье һаа, үндэһэн буряад һургуулида буряад хэлэеэ, литературна уншалгаяа түрэл буряад хэлэн дээрээ зааха ёһотойбди. Яажа эдэ үхибүүдые адлирхуу зэргэтэй болгохоб гэжэ багшын урда тон ехэ орёо асуудал табигданхай. Багша бүхэн элдэб онол аргануудые хэрэглэжэ, үхибүүдэй хэлэлгэ хүгжөөнэ. Харин би мүнөөдэр таанадта өөрынгөө ажал тухай тобшохоноор хөөрөөд үгэхэ һанаатайб. Энэ гурбан бүлэгүүдые нэрлэжэ үгөөб. Тиигээд багша бүхэнэй урда иимэ асуудал табигданхай. Хараад үзыт даа, тиигээд эдэ ондо ондоо зэргэтэй үхибүүдэй ерэхэдэ, бүхы эдэ үхибүүдые яажа нэгэ зэргэтэй, нэгэ адли зэргэтэй дүрбэдэхи классаа дүүргэхэдэнь болгохо гээшэбибди гэжэ иимэ асуудал ходо урдаа табижа, ажалаа ябуулжа байнаб. Буряад хэлэ һурагшадта гүнзэгыгөөр ойлгуулхын тула мэдээжэ болоһон англиин «Grapeseed» гэһэн методикые һуури болгон абажа, манай лицей-интернадай багшанар «Туяахан» гэжэ курс зохёоһон байнабди. Энэ курс табан шатаһаа бүридэнэ. Программа соо гол анхарал аман хэлэлгэдэ хандуулагдана, тиимэһээ ходо хэрэглэгдэдэг үгэнүүд оруулагданхай. Дүй дүршэлтэй болохын тула нэгэдэмэл һургаха арганууд: ном, дуун, видео, постер гэхэ мэтэ хэрэглэгдэхэ ёһотой. Энэ шата бүхэн 25 хэшээлнүүдһээ бүридэнэ. Жэшээнь, нэгэдэхи шатын һүүлдэ һурагшадай үгын нөөсэ 255 үгэ болоно. Хоёрдохи шатада 140 үгэ, гурбадахи шатада 92 үгэ, дүрбэдэхи шатада 83, табадахи шатада 93 үгэ нэмэгдэнэ. Энэ ажалнай ябуулагданхай, программа зохёогдонхой. Энэ номууд гаргагданхай, харин эндэмнай видео, аудио материалнууд үгы. Юундэб гэхэдэ, эндэмнай мүнгэн һомологдоогүй. Тиимэһэн тула энэ курснай нэгэ багахан торгодоод үлөөд байна. Энэ арга дээрэ үндэһэлэн, би нэгэдэхи классайнгаа үхибүүдтэй, энэ олон, гурбан зэргын үхибүүдтэй адляар хэлэлгэ хүгжөөлгөө ябуулжа эхилдэгби. Юун бэ гэхэдэ, жэшээнь, зураг харуулаад, эндэ мэдүүлэл хэлэнэб, уншажа үгэнэб. Тиихэдэм үхибүүд хойноһоом дабтаад, хэлэтэйшье үхибүүн, хэлэшьегүй үхибүүн дабта дабтаһаар, нэгэ неделиин туршада энэ бүхы текстые һанажа абана. Жэшээнь, «Намар» гэһэн темэдэ «намар ерэбэ» гэнэб, тиигээд эндэ харуулаад, эндэ наран гэжэ ойлгуулнабди. Саашань «наран һулаар шарана» гэнэб. Үхибүүд минии хойноһоо дабтана. Саашань «энэ юун бэ» гэхэдэ, буряад хэлэтэй үхибүүднай «бороон» гэнэ, хэлэгүй үхибүүд дабталсана. Бороон, жэшээнь, саашань «бороон ороно» гэлсэнэбди. Тиигээд набшаһан байгаад, олон болоходоо набшаһад болоно гэжэ хэлсэнэбди. «Набшаһад шарлаад, унаа» гэнэбди. Тиигээд шубуун, шубууд, шубууд дулаан орондоо ниидэнэ. Үбэлжэдэг шубуудые нэрлэнэбди. Минии нэрлэхэдэ, үхибүүд хойноһоом дабтана. Саашань эндэ энэ дулаан орондо ниидэдэг шубууд. Иигээд үхибүүн бүхэн дабтаад, басаган, басагад, хүбүүн гэжэ дабтанабди. «Хүнүүд дулаан хубсаһаяа үмдэнэ» гэлсэнэбди. Огородой эдеэн эдеэшэбэ. Тиигээд харагты даа, энэ бүхы зурагуудые харуулаад, минии уншахада, үхибүүд дабтаад, эндэ долоон мэдүүлэлһээ бүридэһэн иимэ үгүүлэлтэй болонобди. Энэ үгүүлэлые неделиин туршада дабта дабтаһаар, буряад хэлэтэй үхибүүднай зарим үгэнүүдые мартаһан байгаашье һаа, тэрэниие һанаад абана, хэлэгүй үхибүүднай эдэ үгэнүүдтэй танилсажа, мэдэхэ болоно. Жэшээнь, энэ мүнөө үгы, бүхы мэдүүлэлнүүд эндэ бэшээтэй байгаа. «Үзэглэл» соо, жэшээнь, эндэ «Түрүүшын саһан» гэжэ текст оруулһан байгааб. Үзэглэлэй хэшээл эхилхэдээ, 5 минута хэлэлгэ хүгжөөлгэдэ ходо зорюулдагби. Жэшээнь, эндэ мүнөө мэдүүлэлнүүд үгы болошонхой. Неделиин һүүлдэ, нэгэ пятницада гү даа, мэдүүлэлнүүд үгы болошодог, ганса зурагууд үлэдэг. Тиигээд бүхы үхибүүд энэ текст, энэ үгүүлэл хэлэжэ шадаха болодог. Жэшээнь, мүнөөдэр октябриин 10. Эндэ тэнгэри гэжэ үгэ байгаа, сэлмэг, бүрхэг. Үхибүүд бүхы эдэ үгэнүүдые, эдэ зурагуудые хараад, эдэ үгэнүүдые нэрлэжэ шадаха болоно. Тиигээд эндэ «тэнгэри сэлмэг байгаа», «тэнгэри бүрхэбэ» гэһэн мэдүүлэл оруулагдана. Саһан, түрүүшын саһан оробо, хада уула, эндэ хада ууланууд, хада ууланууд саһаар хушагдаба. Наран гараба, саһан хайлаба. Иимэ үгүүлэл үхибүүд зурагуудаа ганса хараад, бүхы үхибүүд хэлэжэ шадаха болоно. «Үзэглэл» соомнай Д үзэг гараһанай һүүлээр баһа нэгэ багахан текстнүүд бии болодог. Энэ текстнүүд бии болоходо, үхибүүдэй гэрэй даабари текстын удха хөөрэхэ, удхынь хөөрэхэ гээд даабари үгэдэгби. Буряад хэлэ мэдэдэгшье үхибүүд, мэдэдэгшьегүй үхибүүд адли зэргэтэй, адляар хөөрэжэ шададаг болодог. Жэшээнь, буряад хэлэтэй үхибүүднай энэ үгэнүүдые һанажа абана, өөрынгөө үгөөр хэлэжэ шадаха болоно. А буряад хэлэгүй үхибүүднай энэ зурагуудые хараад, өөһэдөө хэлэжэ шадаха болоно. Жэшээнь, эндэмнай адуушан Дондог олон адуу манадаг гэжэ нэгэдэхи мэдүүлэл бии. Тиигээд үхибүүдтэ харуулнабди. Энэ адуу таргалаа гээд харуулнабди, үхибүүд ойлгоно. Унаган гэжэ харуулнабди. Унаган бии болоходоо, унагалаа гэнэбди. Тиигээд олон адуун унагалаа гэһэн мэдүүлэл оруулагдана. Эндэ Дондогой нохой шоно намнаа. Эндэ зурлаануудаар харуулаатай байхада, буряад хэлэгүй үхибүүднай ойлгоно, юуниинь юун юм бэ гэжэ. Тиигээд энэ мэдүүлэл һанажа абана. Жэшээнь, шоно айгаа, ой тайга руу ошоо. Иигээд түрүүн үгэнүүдтэй байдаг, мэдүүлэлнүүдтэй байдаг. Тиигээд энэ мэдүүлэлнүүд үгы болоод, удхыень хөөрэхэ болоходоо, үхибүүднай ганса зурагаа хараад хөөрэжэ шададаг болодог. Энэмнай энэ «Туяахан» гэһэн программын аргаар иимэ нэгэ баһа хэлэлгэ хүгжөөлгын ажал би ябуулжа эхилэнхэй, ну, ябуулжа байдагби. Тиигээд эндэ харахадатнай, энэ ажал, хэлэлгэ хүгжөөлгэмнай, энэ минии хэшээлнүүдтэ болодог иимэ ажал, 5 минутын туршада. Харин буряад хэлэ мэдэдэггүй үхибүүдтэ хоёрдохи хүдэлмэри гэхэ гүб даа, нэгэ хоёрдохи ажалтай болонхойбди. Тиигээд хэшээлнүүдэй һүүлээр буряад хэлэ мэдэдэггүй үхибүүдтэ хэлэлгэ хүгжөөлгын курс үнгэргэнэбди. Жэшээнь, эндэ «Гэр бүлэ» гэһэн тема гарахада, бүхы үхибүүдэй мэдэдэг энэ мультфильмнүүдэй геройнуудтай иимэ багахан зурагуудые табяад харуулдагби. Энэ нэгэ багахан видео харыт даа. Барбоскинтанай гэр бүлэ. Гена ухаатай, номдоо бэрхэ хүбүүн. Гена ухаатай, номдоо бэрхэ хүбүүн. Дружок тамирша, хурдан хүбүүн, хүл бүмбэгэ наадаха дуратай. Дружок тамирша, хурдан хүбүүн, хүл бүмбэгэ наадаха дуратай. Роза гоёор хубсалдаг, сэбэрхэн басаган. Роза гоёор хубсалдаг, сэбэрхэн басаган. Роза уншаха дуратай. Роза уншаха дуратай. Лиза. Лиза. Лиза хүгжэм шагнаха дуратай басаган. Лиза хүгжэм шагнаха дуратай басаган. Малыш бултанайнь дүү хүбүүн. Малыш бултанайнь дүү хүбүүн. Раджана, эхил даа. Энэ Барбоскинтанай гэр бүлэ. Ариана. Гена ухаатай, номдоо бэрхэ хүбүүн. Дружок тамирша, хурдан хүбүүн. Хурдан хүбүүн, хүл бүмбэгэ наадаха дуратай. Алиса? Роза гоёор хубсалдаг, сэбэрхэн басаган. Тиигээд энэ аргаар зохёогдоһон презентацинууд, бүхы юумэнүүд энэ минии сайт дээрэ оложо харахадатнай болохо. Эндэ адресынь бии, хаягынь бии, эндэ орожо харахадатнай болохо. Тиигээд мүнөө Эржэм Петровна Лыксыкова гэһэн эрдэмтэн «Бамбарууша хөөрхэн полиглот» гэһэн иимэ карточкануудые гаргаһан байна. Эдэ карточканууднай гурбан сэдэбтэй, эндэмнай ганса амитад бэшэ, харин шубууд, далайн одон, загаһад тухай бии. Энэ баһа карточкануудые хэрэглэжэ, үхибүүдтэеэ хэшээлэйнгээ һүүлээр баһа хүдэлдэгди. Зарим үхибүүднай, буряад хэлэтэйшье үхибүүднай, зарим амитадайнгаа нэрэнүүдые мэдэхэгүй байһан тула шубуудай, загаһадай нэрэнүүдтэй танилсажа, ганса буряад хэлэтэй үхибүүд бэшэ, харин буряад хэлэеэ мэдэхэгүй үхибүүднай энэ карточкануудаар хүдэлжэ, өөрынгөө үгын нөөсые баяжуулна. Үшөө юу хэрэглэнэбибди гэхэдэ, эндэ танай мэдээжэ, мэдэхэ ёһотой байгаат, 3D толи гээшэмнай. 3D толи хайшан гээд хэрэглэнэбибди гэжэ эндэ баһа харуулха һанаатайб. Хэрмэн, миисгэй, хонин, шоно, зүгы, хулгана, заряа, морин, тэмээн, тоншуул, үнеэн, үнэгэн, эрбээхэй. Эрбээхэй. Энэ 3D толи Вячеслав Бутуханов гаргаһан байна. Тиигээд энэ манай һургуулида булта классуудта үгтэнхэй. Эндэ 80 карточканууд, зураг хараад, өөрынгөө телефон дээрэ иимэ «3D толи» гэһэн хабсаргалта буулгажа абаа һаатнай, энэ зурагуудаар хүдэлхэ аргатай болохот. Зарим багшанар тиигээд хүдэлһэн байгаа юм шэнги гү даа. Энэ үхибүүд телефоноо харуулхадань, энэ зураг дээрэ аудиофайл дуугарна. Тиигээд энэ үхибүүмнай өөрын түрэлхидэй туһалта хэрэггүй, өөһэдөө энэ үгэнүүдые һанажа абаха болоно. Эндэмнай 80 лэ карточка, тиигээд Вячеслав Бутуханов хэлэхэдээ, үшөө саашань ябуулха ажалынь, ажал хэхэ түсэбтэйб гэжэ хэлэһэн байгаа даа. Эндэмнай иимэ сэдэбүүд бии: хүн, байгаалиин үзэгдэлнүүд, амитад, ургамалнууд, үйлэ үгэнүүд. Тиигээд мүнөө эндэ харахадатнай, ганса телефонтой бэшэ, телефоншье үгы байгаа һаань, эндэ үхибүүднай карточкануудаа харуулаад, бэе бэентэеэ наадана. Жэшээнь, карточкын нүгөө талада тэндэ үгэнь бэшээтэй. Энэ үхибүүд мэдэхэ хадаа иигээд түргэн-түргэн ябуулна. Жэшээнь, мэдэхэгүй байгаа һаа, нүгөө үхибүүндээ карточкаяа харуулхадань, зурагаа харуулхадань, тэрэ үхибүүн нэрлэнэ, нүгөө үхибүүн мэдээшьегүй байгаа һаа, хойно бэшээтэй байһан үгынь уншаад, зүб гү, буруу гү гэжэ ойлгожо абана. Тиигээд, жэшээнь, иимэ наада наададаг: хэн олон үгэ мэдэхэб? Бүхы энэ карточкануудаа баряад, тиигээд бэе бэендээ, жэшээнь, зүб нэрлээ һаань, тэрэ зүб нэрлэһэн хүндээ энэ карточкаяа үгэнэ. Хэн олон карточка суглуулнаб гэһэн иимэ наада үнгэргэдэгбди. Үшөө нэгэ наада гэхэ гүб даа, үшөө нэгэ арга болохо «Эхэ хэлэн» гэһэн буряад хэлэнэй сахим һураха бэшэг. Энэмнай бүхы интернет соо бии, энээхэниие хэрэглэжэ, үхибүүдтэеэ баһа шэнэ үгэнүүдые, амитад, загаһад, хорхой шумуул гэһэн үгэнүүдые дабтадагбди. Иигээд үхибүүднай энэ буряад хэлэнэй сахим һураха бэшэгээр хүдэлжэ, баһал үгэнүүдэйнгээ нөөсэ баяжуулна. Но энэ юугаар, хаягаар ороходотнай болохо. Тиигээд хэшээл бүхэнэйгөө эхилхэдээ, литературна уншалгынгаа хэшээлнүүдые эхилхэдээ, 2-дохи класста иигэжэ эхилдэг байгааб. Жэшээнь, неделиин хоёр дахин литературна уншалгамнай болодог байгаа. Тиигээд, жэшээнь, нэгэдэхи хэшээл дээрэнь ганса жороо үгэнүүдээр хүдэлдэг байгаабди, нүгөө хэшээлдэнь оньһон үгэнүүдһээ эхилдэг һэмди. Жэшээнь, жороо үгэнүүдтэй хүдэлхэдөө, хэшээлэй эхиндэ мэдэхэ болоһон жороо үгэнүүдые дабтаад, үгүүлээд, тиигээд нэгэ шэнэ жороо үгэ нэмэдэг байгаабди. Үхибүүн бүхэн дэбтэртэй байдаг. Тиигээд тэрэ дэбтэр соогоо жороо үгэнүүдые бэшэдэг байгаабди. Тиигээд тэдэмнай неделиин гараг бүхэнэй ерэхэл саашань үшөө олон боложол. Тиигээд нэмэ нэмэһээр жэлэй дүүрэхэдэ нэгэ 30-аад жороо үгэ мэдэдэг болоо һэмди. Тиигээд эндэ нёдондо үнгэргэгдэһэн «Уран хэлэтэнэй урилдаан» гэһэн конкурсдо, мүрысөөндэ манай класс гран-при абаһан байна. Нэгэ багахан эндэ юу харуулха һанаатайб, хубиинь харуулха һанаатайб. Ой, харагдана гү? Харагдана. Харагдана. Мүнөөдэрэй тема «Жороо үгэнүүд». Харагдана гү? Харагдана, харагдана, мүнөө харагдана. Ага. Хурдан хулуурын хэлэн жороолоо. Бага шубуу бариба, бага уулын бариба. Шанга шанга шаханаба. Шара шубууд барибаб, шар шарагатан шанабаб, шарабаб. Тэмээ тэмээ бариуха, тэмээнэй хубанда бариуха. Ажал одорхойдо жороо хатар. Би бэе бэемнэг, бидэнэр бэе бэемнэгди. Номоо татаад, ногоо будаад, долоон үгэ торгоо үгы. Арбаад гаран арбахан, сүүрэ ардаа ургажа асараа һэн даа. Сэрэнэ, игаана, шанга, наран, шанха дээрэ. Шаза шанга шанга. Табри талсажа табалдая. Тэндэ талын тарган, табан тарган. Мүнгэн шанагын дуун, ухан аягын дуун. Дабаан дээрэ даха, даха дээрэ хой-хой. Бү бүгэдэ эдеэ, бү түхэр эдеэ. Тэрэ хара гэрэ, хара, хари гаран, хара галан. Яга алан, арбан, тарбан, табан бэ. Дэгэл дрыгы, гутас дэго, сабхи сихига. Тахтахан таян назад. Арын тэрэнүүр, арга витаминуур, хадын тэрэнүүр, арга витаминуур. Эй, жандын талдан, талдан, талбахан. Арга халааха, арга абааха. Хор, хор, хор. Дорхон чот, свет, анин, yellow свет, сонин, yellow свет, пейсэр, гумба. Ядарһаа хүхюулдөө байха. Сагаан һарын нэгэ дохин алтай, Сагаалганай Сагаалган манахан алтай. Эдиин зэрэхэн даа, жээтэ манай Сагаалган, жэгүүрээрээ дэбэһээр, жэгтэй хүхюугээр жама ёһоор. Жороо үгөө жороолообди, уран үгөө урилдуулаабди. Так, иигэжэ нёдондо уран хэлэтэнэй урилдаанда хабаадажа, иимэ багахан видеотой болообди, тиигээд мүнөө хэшээл бүхэндөө иигээд энэ видео хаража, бүхы жороо үгэнүүдые дабтадагбди бидэ. Үхибүүн бүхэн хэлэхэдээ, минии класста 34 үхибүүд, 30-аад жороо үгэтэй болонхойбди, тиигээд дабтажа байхадамнай бэлэн болонхой. Үшөө оньһон үгэнүүдээр яажа хүдэлнэбиб гэхэдэ, хоёрдохи хэшээлдэ эхилхэдээ баһа нэгэ хэды минутын туршада оньһон үгэнүүдые дабтажа эхилдэгбди. Жэшээнь, оньһон үгэнүүдые баһа бэшээд, нэгэ шэнэ оньһон үгэ бэшээд, ямар зохёолдо таарамжатай байнаб гэжэ хэшээлдээ хөөрэлдэхэдөө, эдэ оньһон үгэнүүдые бэшэжэ даа абадагбди. Тиигээд эхилхэдээ нэгэ дуу хаялсаһан шэнги иигээд ряд-рядаар мүрысөө үнгэргэдэгбди. Жэшээнь, нэгэдэхи ряд нэгэ оньһон үгэ нэгэ хүн хэлэнэ, тиигээд хоёрдохи ряд, гурбадахи ряд. Бэе бэеэ анхаралтайгаар шагнаха ёһотой. Оньһон үгэ дабтагдаа һаань, тиигээд тэрэ ряднай, тэрэ бүлэгнай нааданһаань гарана. Тиигээд хэн үлэнэб, хэн эгээн олон оньһон үгэнүүдые мэдэнэб, тэрэ бүлэг гэхэ гүб даа, тэрэ ряд илажа гарана. Иигээд хүдэлхэдэ, үхибүүднай һонирхолтойгоор энэ нааданда хабаададаг. Тиигээд хүн бүхэн гэртээ ошоодшье, өөрөөншье ондоо оньһон үгэнүүдые бэшээд, сээжэлдээд ерэдэг. Иигээд жороо үгэнүүд, оньһон үгэнүүд дээрэ иимэ хүдэлмэри ябуулнаб. Үшөө ямар аргануудые хэрэглэнэбди гэхэдэ, пара-параар наадахабди. Номгон юумэнэй нэрэ? Номгон. Ой, энэ даа. Тэмдэг. Тэмдэг юм даа, зэ. Зэ, саашань. Зэ, шалгалтань зүб болоо. Переулокто зүб гү? Иигээд баһа наадануудые хэрэглэжэ, эндэ буряад хэлэнэй хэшээлдэ үнгэргэгдэһэн хэлэлгын хубинуудые дабталгын наадан болоно. Нүгөө, харин литературна уншалгын хэшээлнүүдтэ яажа хэрэглэгдэхэб энэ наадан гэхэдэ, эндэ, жэшээнь, таабаринуудые таахада, таабаринь бэшээтэй байхада, харюунуудынь бэшээтэй байхадань, тэндэ баһа олоходо болохо. Үгы һаа, оньһон үгэнүүдэй эхин бэшээтэй, һүүлынь олоходо болохо. Энэ нааданай автор манай лицей-интернадай багша Жаргалма Цыреновна Эрдынеева. Понедельник тухай, энэ наадан тухайгаа, хайшан гэжэ хэрэглэхэб, ямар аргануудтайб гэжэ понедельниктэ танда хөөрөөд үгэхэ. Би мүн эндэ нэгэ багахан хэһэг харуулааб. Тиигээд үшөө яажа үхибүүдэй хэлэлгэ хүгжөөхэб гэхэдэ, физминуткые хэрэглэжэ хүгжөөхэдэ болохо. Бэрхэт даа. Мүнөө наада наадая, үндэр, набтар. Һанана гүт даа? Һанана, зэ. Үндэр, набтар. Үндэр, үндэр, набтар. Үндэр, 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 набтар, набтар, набтар. Зэ, набтар. Иигээд физминуткануудые үнгэргэхэдөө, жэшээнь, түрүүн харана гүбта даа, шанар үгэнүүдые сээжэлдэжэ абанабди. Эндэмнай үндэр, набтар гэхэдээ, антонимууд болоно. Жэшээнь, тиигээд энэ хоёрдохи наада наадахадаа, үндэр, набтар гэжэ баһа үгэнүүдые дабтанабди. Тиигээд үхибүүнэй анхарал хэр зэргэ хүгжөөлгөөтэйб гэжэ харанабди. Жэшээнь, буруу, үндэр гэхэдэм, доошоо һуугаа һаа, эндэ үхибүүднай нааданһаань гарана. Харин тэрэнһээ ондоо гэхэдэ, баһа үйлэ үгэнүүдые нэрлэхэдэм, жэшээнь, үхибүүд энэ үйлэнүүдые дүүргэнэ. Жэшээнь, ябана, хэбтэнэ, унтана, гүйнэ, тамарна гэхэ мэтэ олон-олон үйлэ үгэнүүдые нэрлэхэдэм, үхибүүд физминутка үнгэргэн, иигээд үгынгөө нөөсэдэ энэ үгэ оруулжа абана. Энэ бүхы харуулһан видео энэ ГТРК «Бурятия» гээшын, буряад телевидениимнай сайт дээрэ «Багшын булан» гэһэн дамжуулга майн 26-да гараһан байна. Тэндэ хараха һанаатай һаа, орожо хараарайт. Иигээд лэ нэгэ багахан өөрынгөө ажал тухай хөөрэжэ үгэбэб. Минии мастер-класс иигээд дүүрээ һэн даа. Һайн даа. Ольга Викторовна, һайн даа. Аха, баярлаа. Иимэ юун, лицей-интернатнай манай урдаа хараха, манай эгээл, манай юун гэжэ бэрхэ, манай һургуулимнай гэжэ, аха, танда гэжэ ехээр, танда доро дохинобди. Зай, багшанар, хэлэжэ үгыт өөрынгөө һанамжануудые. Би мүнөө энэ Сономсэдэншэ номуудые хараад, тэрэ түрэлхи хэлээр хараад, хайшан гэжэ энэ буряад мүнөө һургуулинуудта хайшан гэжэ үхибүүд, энэ муугаар хэлэдэг үхибүүдтэ хайшан гэжэ заана гээшэб гэжэ тархяа ехэл эндэ зобожо, эндэ һуугааб энэ үдэрнүүдтэ. Тиихэдэ тэрэ би мүнөө тэрэ лекци уншаа һэм бэ, тэрэ эгээл түрүүшын, эгээл түрүүн лекци, тэрэ хэды, четвергтэ болоо һэн гүб даа. Тэндэ би өөрынгөө тэрэ хэжэ байһан ажалаа харуулаа һэм бэ. Тэндэ багшанар байгаа һэн. Тэрэ метапредметный подход гээшые харуулаа һэм бэ. Тиихэдэнь тэрэ юугээр, информационные технологии гэнэбди, тиимэ гүб даа, элдэбын интернедэй хүсөөр, инструментнуудай хүсөөр. Би тиигэжэл өөрөө һургуулида һурадаг байхадаа, тиигэжэл үхибүүдэй һонирхол татуулхаар гэжэ һананаб. Тиигээд би мүнөө хараад, танда нээрээшье иигээд хүдэлхөөр, иигээд үхибүүдые наадуулаад, элдэбын һонин видео юумэнүүдые иигээд снималаад, иигээд, аха, буулгаад, видео юумэ буулгаад, үхибүүдые һонирхуулаад, мүнөөнэй сагта тиигэжэл заагаа үгы һаа, бэшэ арга үгы. Тиимэ гүб даа, багшанар? Хүдөөдэхинь оройхон, хүдөөгэй багшанар үшөө, хүдөөдэ үхибүүд иигэжэ яаха, дуугардаг хадань иигэжэ яаха бэлэн ааб даа. Тиимэ гүб даа? Харин мүнөө үхибүүднай бүрил ород болжол, болжол байна гүб даа. Зай, танда һанамжа, Туяна Будажаповна, танда үгэ. Манай Наратайн дунда һургуулиин. Хэлэжэ үгыт танайнгаа һанамжа. Туяна Будажаповна, Наратайн дунда һургуули хэр хүдэлжэ байнабта, түрэлхи хэлээ хайшан гэжэ заажа байна гээшэбта? Сайн байна, коллегэнүүд. Сайн байна, сайн байна, Туяна Будажаповна, Туяна. Дуулдана гүби? Муугаар татагдажа байна. Аха, юун, интернет. Аха, ойсо байна бэ? А, ойсо. А, сүлөө гэгтээ, аха? А, зэ. Хэр хүдэлжэ байнаб, Туяна Будажаповна, ойсо бэ? Үгы, үгы, дуулажа шахажа хуу бол бүхэ байна бэ. Зэ. Манай һургуулида ехэ хүндэ хүшэр, буряад хэлэтэй, буряад хэлэмнай тулюурдажал байна гэжэ һананаб. Баһал буряад хэлээр 2 час үгэнэ, литературна уншалгаар 3 саг үгтэнэ. Тиигээ яагаашье һаа, буряад хэлэ мэдэхэ үхибүүднай ехэл үсөөн болжол, болжол байна. Жэл бүхэндэ болжол, болжол байна. Тиигээд ямар аргануудаар, ямар аргаар энээниие бодхоохо гэжэ. Сүлөө ходол тэрэ хөөрээл, хөөрээл гэдэг. Энэ хэшээл юумэ үтэг гэжэл хараа байдаг лэ даа. Тиигээ яагаашье һаа, түрүүшын сагуудта ехэ үхибүүднай хэлэн һайн, гэртэхинэй хэлэн һайн. Мүнөө энэ залуу гэртэхимнай хэлэнэй тулюур. Тиимэл баһал бүхы республикаар тиимэл байгаа юм шүү дээ. Тиимэ байдалда хүн ороод лэ байгаа юм шүү дээ. Нэ, но хэлэмнай тиимэ юм болжол байна. Мартагдажал, мартагдажал, тиимэ үхибүүднай. Хүзүүн хэлэтэй хүн үсөөн болжол, болжол. Наһатай зомнай саашаа ябажал, ябажал, хэлэтэй зон. Тиимэ гүб даа. Зай, багшанар. Тиимэ, тиимэ. Аха, һайн даа, Туяна Будажаповна, һайн даа. Саашань сида, хэн, Ольга Викторовна, тэрэ ямар тиихэдэ программа гээшэб, тэрэ «Туяахан» гээшэтнай, ха? Танай зохёоһон программа гү, танай һургуулиин? Манай һургуулиин зохёоһон программа, тиигээд энэмнай номууд гаргагданхай, программа зохёогдонхой, хэрэглэгдэхэ тэрэ үгын нөөсэ баһа абтагданхай, тиигээд эндэмнай видео, аудио материалнууд үгы, тэрэнэй тула тэндэ нэгэ бага торолто болоод лэ байнабди даа. А үшөө видео, аудио материалтай байгаа һаа, үхибүүднай гэртээ абаашаад, өөһэдөө тэрэ номоороо аудио шагнаад, видео хараад, өөһэдөө тэрэ буряад хэлые үзэжэ байха ёһотой байгаал даа. GrapeSEED гээшэмнай тиимэ юу, тиимэ программа, үхибүүд англи хэлэ үзэхэдөө, өөһэдөө ном уншаад, хараад, аудио шагнаад, видео хараад, бүхы үйлэ юумэн хойноһоонь, үхибүүдэй хойноһоо дабтаад лэ, англи хэлэтэй болоно лэ даа. Жэшээнь, минии басаган мүнөө англи хэлэ 1 жэл үзөө. Тиигээд һайнаар англи хэлэн нэгэ үгэнүүдые, түрүүшын үгэнүүдые яһала һайн хэлэхэ болоод байна. Вот манай үшөө энэ «Туяахан» гэжэ программада аудио, видео материалнуудые бии болгоо һаамнай, иимэрхүү нэгэ һайн программа болохо байгаал даа. Тэрэмнай юун, хари хэлэнэй методикоор бүтээгдэһэн, тиимэ гү? Тиимэ, аха. Тиимэл даа, мүнөө хари хэлэнэй методикал мүнөө шудалжа. Тиигэжэ заагаагүй даа, арга һалаа л даа. Урданай тиижэ буряад хэлэтэй бидэ үхибүүдтэй һургуулида дурадаг байхада, бидэ хөөрэлдэдэг, би институт дүүргэхэдээ ородоор муугаар дуугаржа институтта ороһон би. Наоборот, ород хэлэндэл һайнаар һураха хэрэгтэй гэжэл би тиимэ зорилго табижа институтта ороһон би. Тиин мүнөө нүгөө тээшэнь болоно ха юм даа, тии, үхибүүднай буряад хэлэ мэдэхэ үхибүүднай үсөөн болжол байна. Но хари үхибүүдтнай яһала хуу юун, акценттэй ехэ байна, мүнөө шагнажа байхада. Но тии иигэжэшье байгаа һаа, тии жороо үгэнүүдые, оньһон үгэнүүдые, таабаринуудые, элдэбын һонин шэнэ онол аргануудые хэрэглэжэ байжа туршахаар лэ даа. Тиигээд ехэл туршахаар, аха. Иигээд хүдэлхэдэ, дүрбэеэ дүүргэхэдэ нэгэ бага адли хуу зэргэтэйнүүд болодог лэ даа. Тиимэ гүб даа, нээрээ, вот энэ мүнөө хаража, эгээл түрүүшын слайднуудые харахадань нэгэ һануулжа, үхибүүдтэ дабтуулжа, дабтуулаар, дабтуулаар үхибүүд тиигээд мэдүүлэлнүүдээ һана-һанаһаар, хэлэ-хэлэһээр, нэгэ үзэг, нэгэ үгэ, хоёрдохи үгэ тиигээд мэдүүлэл болоод, хоёрдохи мэдүүлэл темэнүүдээр иигээд тааруулаад, иигээд һанаад, үхибүүд тиигээд нэгэ жаахан иигээд тархи соонь юумэн үлэнэ гүб даа, тиимэ гүб даа? Тиимэ, аха. Та энэл арга харуулха һанаһан байгаал бидэ. О, тиимэ, вот тэрээхэн аргатнай ехэл зохид байна. Зэ, юун, бэшэ багшанар өөрынгөө һанамжануудые хэлэжэ үгыт. Хэн үшөө иимэрхүү методикоор хүдэлнэ гээшэб? Бэшэ һургуулиин багшанар. Аха, сайн байна. Сайн байна. Экрануудаа... Аха, нээгээд. Боргойн дунда һургуулиин багшанар. Боргойн дунда һургуулиин багшанар хэлэнэбди. Хэн даа, юугээ, экранаа нээгээд, нюур амаа харуулыт. Юундэ хуу гээд саашаа һуунабта? Бэе бэеэ хараял. Нюур руугаа. Тиигээд это, юу яанабди. Манай баһа нютагта, юун гээл даа. Баһа толюуршан хэлэнэбди буряад хэлэн дээрээ. Бидэ баһа зураг хэрэглэжэ, иигэжэ баһа Ольга Викторовна шэнги дагуулжа, хэлэжэ, мэдүүлээ жэл соо, жэл бүхэндэ хуу дабтадагбди. Тиигээд зураг хараад, зурагынгаа юун гээ, хуу бүхы класста, кабинетта зураг үлгэнхэйбди. Тиигээд зурагнуудаа тиигээд буряадаар хэлүүлжэ һурганабди. Тиигээд ямар яһала юун гарана гүб даа, һура һураһаар юун гэжэ хара гүрөөһэн хатарта һураха юм гэжэ. Тэрэ аргаар, тэрэ хэлэхээр, тиигээд үхибүүд нэгэ жаахан юумэндэ һурана гүб даа, тиимэ гүб даа, багшанар? Сээжэлдүүлһээр, элдэбын һонин наада наадуулаад, һануулаад, дуу юумэ дуулаад, иигээд үхибүүд тии һанана гүб даа гээд. Так, зэ, таанадтай үшөө хэн хэлэхэ дуратай бэ? Так, Түнхэнэй багшанар, энэмнай олон бии. Түнхэнэй багшанар. Так, Римма Дагбаевна, Түнхэнэй багшанар. Хэр хүдэлжэ байнабта? Так, зэ, зэ, тиигээд харагты, юун гэжэ, саашань тиигээд манай гээд курсээр, Ольга Викторовна, танда бидэ ехэ баяр хүргэнэбди, һайн даа. Үгы, саашань ажалдатнай үшөө ехэ амжалта туйлажа, үшөө ехэ тэсэбэритэй, һайхан гээд урагшаа гэжэ дабажа, багшанараа манда гээд харгы заажа, һургажа ябахыетнай, ябыт даа гэжэ. Үшөө дүй дүршэлтэй боложо, үшөө шэнэ онол аргануудые оложо, һайн һайхан ябахатнай болтогой. Баярлаа. Минии гарахада болохо гү? Болохо, болохо. Зэ, баяртай, һайн даа. Һайн даа.